Father, we worship you, we give you praise, we give you glory. You are awesome in this place. Repele brohoze lebazila za rabaliko zete. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.